Solo hay una manera tener paz con Dios. Natka kumi bara sa Dawan wal pri laka bara ba. Y es por medio de su Hijo Jesucristo. Witin ai luhpia Jisas Kraist lilapaska bak lika. No es por portarse bien. Baha ba pain impakaia tanka baman sa. No es hacer unas cosas que piensa que tienes que hacer. Man diara kum lukankam ra lukisma ba baman alki daukaisma tanka apia. No es vivir sin pleitos. Unsabanka ra iwaia baman tanka apia. No es algo que uno tiene que esperar hasta que ya están grandes. Man tara sma bara baman bila kaikaia dukia tanka man sin apia. Tener paz con Dios. Dawan wal pri laka briaia ban sma. Es creer en Jesucristo. Jisas Kraist ra kasak lukaia baman. Es rendirse a Él. Witin ra baman man swapnikam takaia sma. Es venir a Él con las manos vacíos. Witin ra balaia sma mihtam bila baman. Es rendirse a Él y decir, witin ra kauhwaia sma, witin ra wiaia sma ba. No tengo nada. Diara apu sna. Pero yo sé Kuna yang nu sna. que solo tú me puedes salvar. Man baman lika yang ra swakbi ai sakaia sma ba. Él es tu única esperanza. Baha ba man bila kaikanka kumi brisma ba. Y Él mismo dice: Vengan a mí. An witin pali bila wisa: Yang ra bal. A veces la gente dice, bara upla kum kum bila wisa, estoy esperando un llamado especial. Bara upla wala bila kaik ba lika ahkia yang ra ai winka bila kaikisna. Baku luksa. Pero ahorita estás escuchando Sakuna nawas wan walisma ba. la palabra de Dios, Dawan bila sa. la palabra de Jesucristo, Jisas Kraist bila sa. que dice: Vengan a mí. Witin bila: Yang ra bal. Y yo les animo, Bara yang man ra mai aisisna. bien sea si eres niño, Tuktan sma sapa. si eres joven, Wahma sma sapa. si eres grande, Yahpa almuk sma sapa. puede ser que ya eres mayor. Dia satka almuka kabia sin. Pero Jesús dice: Jisas bila wisa: Vengan a mí. Yang ra bal. Y yo les animo Yang man ra maiki mai wisna. que vengan a Cristo. Jisas Kraist ra bal. Solo Él les puede salvar. Witin baman man ra swakbi mai sakaia sa. Y Él nos creó An witin wan paskan sa. para tener una comunión tan dulce con Él. Witin wal diara yamni, diara damni ba aisi kaia. Algo que no compara con nada más. Diara kumi wal sin prakaia dukia apia ba. Solo Él puede satisfacer nuestros corazones. Witin ba wan solka baman lika helpka win bila kaiksa. No hay nada en este mundo Naha tasba ra diara kumi sin apu sa. que nos puede dar paz, Pri laka yawan ra wankaia. que nos puede dar ese descanso de alma. Baha wan solka riska ba yabaia diara kumi sin apu sa. Entonces yo les animo Bara yang man ra mai aisisna, lilia mai sakisna. que rinden a Él en este momento. Witin wan swaki sasakrika ra baubia, bara witin mita wan rayaka ba swakbi sakbia. Y que no esperan hasta mañana Yauhka dukiara man bila kaikpara. o hasta un día. O pyu kum ra tanka sin apia. Dios les bendiga. Dawan yamni mai munbia.